Ami manam de mili deng nam na. Uncommon.Oi no kilabong town log dun ekol, kampol gom giloli aune mirema okol. Ngodan lap bong dolung sob dun eko, areg sin eko. Nogin porom tonjong aune, iya kadan gel jine konawi. Nitom sím আচলতে ami seka kangom ludak. Ngok yamné dé yakadang émna. Odokké ngo dolu sok kumrar sok ladak. Édém bílang ngok yamné dém লৈ পেলাই mota gumné প্ৰায় মানুহে ভাবে। আচ্ছা, আচ্ছা। কিন্তু মই এটা কথা ভাবিলোঁ। Kampol gongi loliya, napnge oiya kampo titiya, oiya kampo kayum amda. Yakana dem ba jine dem se koi nai pa ma no gamda. Ami manam de mili deng nam na. Sudung video kané takam réngam nopé, silokké anu video sopé. Silo gídung réngama Dhakuakhana Kerkotha dolu sopé. Sé Kerkotha dolu sé ngoluk Mising réngama raso. Aipé ngoluk Mising dírbím méboné. Mising dírbím mébola ngolukké Mising oi nitom, anu nitom aipé bí addak, adgéla tomdaksin, aipé ngoluk dírbím méboné taniko. Ngolukké Khageswar Doley kaiké okum sopé gídung. Silo bíkké tatponé gomugké réngama ngoluk Mising oi nitom, anu nitom banyiko tatyé. আৰু kajjoko bím luposunam kusin iyé, bí okol dudang, okkom idang, okkom gerdang, আৰু supak okkom gerdun. Appíngém kinyé, émdaggom মানে kinmang, আৰু popé ngo Khageswar Doley kaimé Dilip Taid Official YouTube channel sopé kumrígsunam bipopé. Sé Dilip Taid Official sok takam kané réngamém kumgésugéla. Ngo sé Dilip Taid bíro bí silo ngok okum lo kai kapé mépala, kapé kinna gítusong. Sopé gíla ngo aipé mépodung, mépola bím okkom biyén. সেই শুভ মুহূৰ্তত ngokké bím bipé okkosin kamang. মাথোঁ হিয়াভৰা মৰম আৰু নতুন বছৰৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা, অনাগত দিনৰ শুভ কামনা আৰু ngok asin ara sok ayangko asé líkdung. Sé liner kok sokki. Aiyé. Kai, aisangé dungi? যেনে তেনে dung sangola. Sipanam pasol turla duboné. Ngo tatla tatla, akon akoném tatgéla tatgéla. Khageswar Doley kaiké okum dé okolo, dolu মানে অমুক dolu dém অমুক dé আকৌ Yayo dolung émta. Ngoluk dolu sém. Dolu dolungar sém okkom émdang kai? Ngoluk dolungar sé মানে nérkék pasé Yayo dolu dé. Yayo dolu. Odok maintain kunam amin dém sém Jamuguri émdang. Jamuguri. Yayo dolu kusin dungi. Tato dolu okolo dolu? Tato dolu dé dungkapé, élé lekek ngoluk babu bulu moko ngoluk moko dolu ngolu émpé dungkapé. Anu sé abung ko ngolukké sé rui sé. Yayo abung émnamko duna. Édém অসমীয়াকে Nigo Nihuti émdak. Nigo Nihuti. Édé abu dém লৈ পেলাই sé ngolu Yayo kekonké dolu dé émna sé dolu so dung, Yayo dolu. Yayo dolu. Ngo aipé mébodak dírbí sém, dírbí sém oko ilí dak, Mising opín sok dírbí sém ai monamko, sém miram monamko émna ngo aipé médak bel, méla kompain ngoluk luna mago métanma, আৰু ngolu dírbí sém mébola bí kindaggomsin ngolukké কোনো kinnamor মানে value টো নাই। Valueless. Édém bílang ngolu mébodak émna lupanam dém sina anjingdakbo na. বাৰু kai, no dírbím mébodak émna luto. Ngo aipé mépoka. Odokké dírbím mébola no ngolukké Mising oi nitom, anu nitom tomdak. Tomdak বাৰু। Agasin, no acurasin kai. Ngokké dé ngo anu nitom addo ni বাৰু। Odok oi nitom sin modak. Modaksin, addaksin. Odok ngo oi nitom প্ৰায় adla moma. মানে ngolukké monam modak bona. Dung. Odok anu nitom dém বাৰু ngo addo. আচ্ছা, anu nitom oi nitom kai bí tomdak émna lubisuto. Studio recording kai itoboné? Studio recording ngo 2020 do etangko itagai. আচ্ছা। Anu nitom dé édémarpé mélík sukantoma. Sokké উপায় kamala kapéné méla গানা bangko motungai. Gompak studio to. Odok Nolang sék tomkan kai, atéro tomkan. Atéro ngai. Atéro. Oi nitom mane anu nitom? Anu nitom. সেইটো মোৰ জীৱনৰ মানে দ্বিতীয়, মানে প্ৰথম মই ষ্টুডিঅ'ত গোৱা গান হয়, কিন্তু মোৰ হাতৰ তুলিকাৰে অংকন কৰা প্ৰথমটো ছবি নহয়, দ্বিতীয়টো ছবি। Mane, দ্বিতীয় ngo class 10 dok dudodém. Odo 1989 dok annam attungai ngok gané. আজি অকণমান শুনিম আপোনাৰ কণ্ঠত আপোনাৰ প্ৰিয় গীত এফাকি, তাৰ পিছত আৰু কোনো কথা পাতিম। No kapil mangkin mane Siddhi vaipa manamsa. No kapil kangkin mane Noda mayang binamsa. Bobi loli pasarna sardo sarbomda gaino gomukdem. Ziri ziri pabinna asido bitbomda gaino yalodem. No kapil mangkin mané. Doklé dupakukai cassette ko. Dokké ngo cassette ko ipé émna itungai, odosin ngok, ngo mane ngok সপোনটো পূৰ নহ'ল। Personal pé ngo ipé émna lentungai. Lenna ngo practice প্ৰায় ingabto bangatta gan. Dok ngok যিটো producer, bí accident হ'ল। Produce pén tanidé. Dok odosin ngok finish pékang ngok. আচ্ছা, আচ্ছা। Mane, ngo harmonium sílo 28 বছৰ ki kabomang. Agerung ngo mane édémpé akon akon kolok kala manman. Mane bé mandak bonnam man. আচ্ছা, আচ্ছা। Tobla émsin édémpé mando, dumdum ém mando. Ngok mankinmané ngo guitar ém mankísutoma. Dok ngok bíro keyboard min manjodang বাৰু। আচ্ছা। Gan sém kaibí sékaiké গুৰুৰ ওচৰত শিক্ষা লৈছিলে নেকি? Ngokké guru émnamdé ngok nanyidé abbí বাচ্চাতে ngom গানটো গোৱাইছিলে। Dok পূৰ্ণিমা ৰাতি émnamdé ngom odo Kugrosi, Kugrosi émdé ngo dokké moda gai émdé কিন্তু। Dok babu kolok taddungai, bau bulukkolokké monam, babu monam ganém ngo taddungai যে, oko gan émnam ngo taddungai na. Buku dok, oko gandém kaina moyé dungan bí. Mane bí monamdém ngolu mane pada কিন্তু ngo gandém প্ৰায় hupa ko dém. এই পূৰ্ণিমা ৰাতি পাহাৰৰ দাঁতি, আমি ডেকা-গাভৰু নাচে জুম পাতি, এই পূৰ্ণিমা ৰাতি। Édémpé mobidungai na. Ngo stage lo প্ৰথম ngo মঞ্চত ngok যিজন গুৰু, ngok guru, ngok porinam odok guru, আৰু sir bí ngom ganém édémpé molang émna ludungai na, Indeswar Pegu. এই আপাহতে ngo sir mé, sir kolopé ngok হিয়াভৰা শ্ৰদ্ধা, ভক্তি ngo নিবেদিছোঁ। Sir bí ngom édémpé ayadungai, bí ngom riksa baya nampé igamdagai na. সেইটো কাৰণে ngo bíkkolo কিছুমান পাইছিলোঁ, আশীষ ém pato. তেতিয়া ngo মঞ্চত প্ৰথম ছাৰ ké গান bangko যেতিয়া জীৱনত মঞ্চত এই গানটোৱে মই প্ৰথম গাইছোঁ। আচ্ছা, আজি অকণমান শুনিম। খগেশ্বৰ কাই কণ্ঠত শুনিম, হা, ছাৰ ké আপোনাৰ প্ৰিয় গীত। Sir bí talla dumílo আশীৰ্বাদ কৰিব। Kapamala sina kabingma. Kapamala sina kabingma. Runa puna no mamala sinma bingma. Runa puna no mamala sinma bingma. Kapamala sina kabingma. Kapamala sina kabingma. Dita adi alam runa dese kobu. Pattangala mone dese kobü. Among asi sidam pene dese kobü. Tani asin sidam rune dese kobü. Rune pene no mama lasin ma bengmang. Rune pene no mama lasin ma bengmang. Kapemela sineka bengmang. Kapemela sineka bengmang. Kaiké oko doludé, oko luban. Ngom oko doludé, ngolukkédé Soronsuk Opola dolung émdagai, ngolukkédé Hili চাপৰিয়েলে। Brahmaputra. Brahmaputra ruélé. So, ইয়েদি sokké প্ৰায় 3 kilometer ko বাহিৰত আছিলে ngoluk dolung. Prai dolung taniyé mane ngoluk dolu dé sari ghor kopa taniyé dunga, pas ghor kopa. Aru ngoluk asolote ngoluk kalo school asin kamangai tenéke. Ngolu mipak agom lunam tatke ma, ngolu dukan mane ba kangke mangai, ayopa dukan par dekha nasil. Iman mane bhitor asile. Odokké Mirikang ayém na. Mirikang ayé ko. Bogoriya tu kanggup kadungai, sat sat bogoriya, Mirikang ayé dé mane ekdom ari ari pa kori dinam pa ayé dé dak. Hanggatik pa dopo dagé. Édé Mirikang ayé dé supak ngo kapésin pama, kabéng ma. 1987 do ngolu sob gínga dugo. Mane ngok babu ké kinam ko angkang. Édém pila pang ngolu gíngato kuma, ngolu aru dupo apa. Supak ké dungkar sém Jamuguri émdai. Sém supak ké dungkar sém Jamuguri ém. Oroka supak no Jamuguri so durang ne sthayi pé, nai okolai durang ne? Poriyalok lé. Jamuguri to ngo ase, ngokké sthayi okum dé bo na. Moron jion yate yomna ngo mala mana ma bo nai. Dok, misa misi ka dé dok dé sin moguli dé boja eta ase aru. Among ajjo ko lala. Omang kudu dok mane korinam léganga. To mane eneke aru, eneke asu aru. Ngok poriyal dé, ngok érang osé, ngonyi némil bongko, omé anyi ko, awa téro ko. Okai gérang ne, service ati gérang ne? Ngok komsi nima. Business aru aré kisin ko idak bona. Agot do business ko idagai. Ngo égé bepar émpang modagai. Dolu dolu dukla. Dolu dolu dukla. Dok, ngo supak édém sin mépak to. Ngo mane odo égé bepar to bohut, bohut buli kobo lagibo aru. Ngo campaign eta big zero manuh etar karone 7 lakh tokar ngokké loss hol. Ei loss tor karone mane ekdom dar dém mari gekula. Ngokké bikupéna masin sékai sékai ma dungkang. Pangkupéna masin abarungku dungkang. Kolopé asin asin asil itu. Professor Dole kai kolopé. Noluk ayang koki, hai. Mising tribu midam nam légapé. No sémpé anu nitom, oi nitom aru atila dungkalangka. Aro ké kaibí oi nitom ém sin adak, nokké oi nitom kuridém. Sékai ngolukké sisa nopé, mumburi amé sékai tom tuni? Ekdom pa dé ngo oméko. Dipangki bí ngo sin moté ta, ngo moté mé nitom na tatpé apa. Dipangki Dole. Dipangki Dole. Sisa ngo nékoné bí ajon koné ngo mane lupa lumulo mo, ngo ji dhorone bí morom koru. মৰমেই নহয়, ngokké বহুত সপোন আছে bí ওপৰত। আচ্ছা। Bí এজন ভাল ছিংগাৰ হ'ব। মানে সংগীতৰ জগতখন, মিচিং সাংস্কৃতিক ক্ষেত্ৰখনত এক সময়ত খলকনি তুলিব, émna ngokké আশা আছে। আৰু মই সপোন দেখিছোঁ দীপাংকী যেতিয়া মেচিয়ৰ্ড হ'ব, supak ajo মেচিয়ৰ্ড sadu bo, কিন্তু মানে মই ভাবি লৈছোঁ আৰু, দীপাংকীয়ে এটা সময়ত মোৰ সংগীত জগতখন, মিচিং সমাজ, Mising réngam ara sokse nitom abe gompak kédésém. Bíkang kanopé turboyé, bomyaryé, bíkok bím taniyé kinyém nango médangana. Ngo méngkédém bí mane pura bom nango méngké médangana. O, kolo kaidém studio recording ikan ada studio dé Disangmukh, Disang studio, Komol Yein. Prai kiman sonot? 2020 আছিলে পাই। 2020, 19, 20 বা 21, না, 2022। 22। 22। লিৰিক্সটো আপুনি লিখা আছিলে, আপুনি কম্পোজ কৰা আছিলে? মই কম্পোজ কৰিছিলো। আজি আপোনাৰ কণ্ঠত নিশ্চয় এফাকি শুনিবলৈ পালে মই খুব ভাল পাম। Dok tatpon gomuki ajjo: kore gam. Ni:tom sim আচলতে amme sé:ka ngom ludak. Ngok yamné dé yakadang na. Ado kako ngo do:lung sok kumdar sok la:tak. Édém bílang ngok yamné dém লৈ পেলাই মতা gomné প্ৰায় মানুহে ভাবে। কিন্তু ngo এটা কথা ভাবিলো। Kampol gongi loliya, nappangé oiya kampo titiya, oiya kampo kayum émda. Yakané dém বা jíné dém sé:koi nai pa manam pé idak যে। Édém bílang ngo মানে যিকোনো ni:tom কৰে ngo কাজক ব্যতিক্ৰম na ngo অন্য gam dan. Ami imanam de milik dang nam na.Uncommon.Oino kelabong town log dune kol, kampol gongi loliya one mire ma okol. Ngo dan lapebong dolung sok dune ko, harig sine ko. Nogin porom tonjong aune, iyakadan gel jine konai. Niyaka sirin oya. Ngoiya ngau beasina dean sidage. Iyaka sirin oya ngau beasina dean sidage. Aming mi ami ya baula na ya gulu judage. Oino gula bong tao nolog dun kur kampul gumbi no mire ma okol. Ngodan lapa bong dolung sogum neku, arig sine ku, nogin porum tonjong ahun, yakadan gele jine konawiya. Noino mai pemena mau semlu Yesu nam kamamonge. Oino mai pemena mau semlu Yesu nam kamamonge. Oino maropa mamelo turai dupei mamabonge. Oino gila bong tao nolog dune kor, kampol gungi no liya mire ma okor. Ngodan lapa bong dolung sodune ko, arig sine ko, omo mala done ko, yakadan gele june konawiya. Édémpé idang. খুব সম্ভৱ এনেকা এটা থাকিলে চাগে ন, oi:no gíla আমাক টাউনত duné ko, এনেকুৱা, মানে, তো মই জীয়াই থাকিব বিচাৰো মোৰ প্ৰেম, মোৰ ভালপোৱা। আজি বহুত মানুহে বহুত ধৰণে অনুভৱ কৰিব পাৰে। একদম lumíla sé:kai aima:pé sin মই pakdaggom মই কৈছো আৰু ন, tala nom ríksula, মোৰ মনৰ কথাখিনি শ্বেয়াৰ কৰিছো আৰু ngo মানে প্ৰায় tani édémpé মিলন নহয় বুলি কৈছে। মোৰ যৌৱনৰ যিটো প্ৰথম প্ৰহৰত, ngok হাতৰ তুলিকাৰে, W চিঠি aipé solidang mala dé. তেতিয়া মানে ngok atkai suda na atpongnam চিঠি dém. Ngok bémar bi:pongnam mésin আৰু, মানে কি বুলি কয়, যিটো মানুহে কয়, হিয়াৰ সলনি একণি হিয়া বিচাৰি বিয়াকুল হোৱাটোৱেই প্ৰেমৰ ধৰ্ম আৰু চিৰন্তন সত্য বুলি কয়। তো মই মানে প্ৰথম bím দিছিলো আৰু aipé mé:daggom na মানে bím প্ৰথম মোৰ মুখৰ পৰা সেই শব্দটো প্ৰথম মই তাকেই কৈছিলো। আচ্ছা, আচ্ছা। আজি bí মোৰ ধৰম পত্নী। আচ্ছা। Ngok মানে লাইফটো opandaggom ngo বহুত শান্তিত মানে খুব বিন্দাছ লাইফ বুলি ক'ব লাগিব। Mé:kin bidak মানে ngok yamné dok kumsin édémbulum sémbulum pinem ima ikinma. তাৰ পিছত কিন্তু ngom বুজি পায়। আৰu ngok yamné dé bérnam nama. Moya kama. মানে ngo লাইফটো ক'বলৈ গ'লে ngo গোটেই জীৱন এতিয়াও অকল ngo মানে গাভৰু ছোৱালীৰ মাজতে আবদ্ধ সদায়। Ngok প্ৰিয়জনীক বুলি ক'ব লাগিব। মানে মোৰ দৃষ্টিত bí সদায় ভগৱান। আৰু ngo এনেকে bíkkolok হেল্পটো পাওঁ যে মানে ngo aipé gígoda. আৰু ngo Dírbí dém product ngo Dírbí Kébang 12 চনৰ পৰা এতিয়ালৈকে। আৰু ngokké তো 10 টকা ngokké income kama. Ngokké yamné dé ngo অমুক dop gípa:nama, তমুক dop gípa:nama. তো মানে ami bíkké murkong okkoin kamanggom sé:kai kolok bí একদম ut pa:daggom labi gel ngom mélík da. Mélík ya, মানে gíka. Ngo, আৰু ngo gída émna kinda গাইব, ngo যাবই লাগিব। নাই, এজনী প্ৰকৃত সহধৰ্মিণী। দে। সেইকাৰণে akke sé:kai kai ludak sin na, nok yamné yakadang malang, émna kanyidang malang, dang man. কিন্তু যদি মই চকুটো মুদি দিওঁ, মোৰ মানে সহধৰ্মিণীৰ অন্তৰখনৰ মানে যিটো পৰিষ্কাৰ আৰু বগা। বগা। Ngo amik dém example ka:bék dak যে। মানে sé ni:tom sé bík légang pésin monam pidang na. দে, odém dodém মানে yakagam dak বনাই। তো মানে ngok dialogue ko ngok dungga na, ngom amme aipé supak sin ludak ko na ajon arum bulu. মানে no, দে, আকৌ ngo aipé mimbír ka:dungai tani sé. Tani étét gam dak ngom kona pagol ném pa:ipo ma dak. আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তো মানে napar sé rung émpé idag apén dé. Andra মানে, odok ngom supak sin, odok ngo ludung na. Yakadaggom kanyidag émda. তো আজি lédupé ngok yamné dé sin kai gíbé kamul bagling sai gíbé. তো মানে এনেকুৱা এটা মোৰ ৰাগি আছিলে। আৰু bí sin মোলৈ অপেক্ষা কৰি থাকে। Bíkké sin অইনো mé:nam du:daggom sin na. Ngokko ngotu mímbír kangong ai dakbo. Amdoram yummayir do gílangkula dé ngok atau dé ence okum ríkong osé. So majot do dolung dungke mangai, so pak pak dék dolung dungke kanggo. Amdoram buluk kédalang olugong kédé sé okum dérungai. Sé dolung asé, sé okum dungke sé dolung arang asé. তিনি ঘৰ এৰি মোৰ শ্বশুৰ বাৰী। Am dak do ngolugong ké dungai majot sé arang kama na. Ngo okolokké yummayir do ball kheli gel gídakko ba, okole kheli gel gídakko ba, okole mímbír kanggel gídakkom sin. Tetiar dinot ek porok ape mímbír kono mosidang mala. Dabbu mane ale mosunam solere ba itu mane bí pipe do thake. Okolopé gídakkom yummayir do ngo bík kellengnam pipe dok asi do mumpasiné mane gal buluk pipe dok kintu buluk arang ngok bili mangana. Aipé tot dagai. Ngok aipé gundal sarai pasang. Ekdom mane ngo aipé soitan dagana. Soitan dagai aru. Pori linggam mangajin, pori namai nai dagai ngo, mane pori dokin mane aipé godagana. Annabbo mane émpé control mangana ngolum. Édémpé igola ager tung kamanampé dudagai ngo. Acha, érang bili manam kono dém nokapé yatbom yalin. Ngok domrung sina oinu gam dagana. আচ্ছা, ডেকা যৌৱনকাল নহয় জানো? কালৈকো ভয় নকৰে। ভয় নকৰে, ngo mane édémpé inam sobab kudung mana. Aru mane ngo manam tapi ngo lagda lagra dungai pa. আচ্ছা। Supak bí paku kangku na. Kai lesu langkané, lesu dubu kané, né? Édémípé la lesu la nama bona. আচ্ছা। Odok মানে, সি, মানে, হাতৰ পৰশত নিগৰি অহা এই পানী টুপি যদি মোৰ গাত নপৰে, বা ngok ভৰিৰ মানে তাৰ যদি পৰশ মই যদি নাপাওঁ, এনেকুৱা আছিল মোৰ মানে জীৱনটো আধৰুৱা যেন লাগিল। আধৰুৱা থাকে। Mane bík kellingnam asi doki ngo alada mosuru pada bona. আচ্ছা, আচ্ছা। গধূলি টাইম। গধূলি টাইম। Ngo পৃথিৱীৰ মই য'লৈ নাযাওঁ, মানে সেই মুহূৰ্তত মানে মই দেখা পাবই লাগিব nem pei dungan. আচ্ছা, ইমানেই ভাল পোৱা আছিলে আপোনাৰ এইটো। ভাল পাইছিলে যদিও আকৌ বেলেগকো আপুনি ভাল পায়। বহুত আছিলে, অ, বহুত। আজি হিচাপ কৰিব নোৱাৰি। নোৱাৰি। মানে এটা মই গান গাইছিলো তাৰ কাৰণে। আচ্ছা, এইটো গানটো শুনিম অকণমান। Okonman. Mane ngom siti do mane ngom odé uttor gram siti ko ki bidung ako na. Acha. এনেকুৱা বহুত কাহিনী আছিল। Acha, bí ni:tom modung mokinma. Bí sojo dagai. Sojo dagai. Do ni:tom modung ayo dagai do. Do bí légapé ko ni:tom modung ayo dagai. ভাল পাব।Boino kilabong taon log dunekor, kampol gom giloniyaune mirema okor. Ngodan lapebong dolung sobduneko, areg sineko. Nogin porom tonjong aune, iyakadan gel jine konai. Niyaka sirinoya. Ngoiya ngau beasina dean sidage. Iyaka sirinoya ngau beasina dean sidage. Aming miya miya baola ngaya gumulung judage. Oino gilabong taon olog dunekor, kampol gum giloniyaune mirema okor. Ngodan lapebong dolung sobduneko, areg sineko, nogin porom tonjong aune, iyakadan gel jine konawiya. Noino mai pemena mau semluye sunam kamabonge. Oino mai pemena mau semluye sunam kamabonge. Oino maropa mamelo turai dupei memabonge. Oino gilabong taon olog dunekor, kampol gum giloniyaune mirema okor. Ngodan lapebong dolung sobduneko, areg sineko, omo mala doneko, iyakadan gel jine konawiya. Aiyé réngamé, silo anondita gé, 2025 borkor silo Ograti longé. Khogeswor Doleyké ni:tom monamdém nolu tatto. Aroké supak silo Magh Bihu émna, Ograti longo so silo ngoluké nanoi baboi bulum ngolu kumnamé kuyé. Nan bab bí sé:dé dung, sé ngokké bab bí, sé nan bí. Aroké nanoi mélang baboi mésin lédupé kumyé. Supak nan mélang bab mé ngolu joko. Mising ar koki tulík poyé, aroké dumér kosin tulík lang ngolu nan mélang bab mé joko silo Magh Bihu émna kumnamé kui poyé. Appun yapak pilík bito. Rérék pa. Minaram do tulíkto. Rérék pa appun yapak. Yapak pilík bito appun. ঈশ্বৰ কৃষ্ণ, kapé, প্ৰভু নাৰায়ণ ঈশ্বৰ, মোক আশীৰ্বাদ দিবলৈ শক্তি নাই, ঈশ্বৰ kapé. Aokolé yaméngko aji 2025 son émna, silok rati diné, binné Magh Bihu émna, idu kangkanpé ngolum sombordona jonai piné kangkanopé, binné mé posak pola sé dumérko ngolum sombordona bidanna. Kumsudungké Isor ki bulu ashirbad kori piné. Yam poro munyé pojar poli édé ঈশ্বৰ আশীৰ্বাদ কৰক প্ৰভু নাৰায়ণ, ঈশ্বৰ প্ৰভু নাৰায়ণ, yam chokma choko. Sidu pa iné niyom, odokké lédulokém pusin ao manga nati puti sémpé. Agoloiké bulu Magh Bihulo, Ali Lígang émna sémpé, bulu dorkon morkon kori piné, আশীৰ্বাদ এটা লোৱাটো আমাৰ কৰ্তব্য émna ngolu bhabu. Édéma ojen, niti niyom aru appíng mofo lagida émna, ngo kamona koru Krishna Prabhu na. Airura, réngamé kapin silok Magh Bihu so, Ograti longo so, ngoluk Dilip Taid Official sé, ngolum nan bab émna ngolum silo okaiyém léngkandung, appíng réngamé, tatbilang, kabilang. Odokké omma ko:ta Orsita Taid bím si bokabo kékula nolum léngkan. Sé:dé Orsita bí. Sé:dé Orsita bí. Kangkanné ko:néng ko:ta. Sé:dé Dipjyoti bí. 2025 চনৰ মাঘ বিহুৰ চকৰি বত্তা ৰাখিব। বত্তা ৰাখিব। Appíng réngamé, kain suna, kain suna. Anyo po kabila. Ashirbadko bilang. Ashirbadko bilabo. Sé appun éréko yapak pilík té kam na lupa aru. Yapak pilíkto. Kingdom ma English dagri. Mun papai ko. Krishna, Krishna, Krishna Prabhu. Ngoluk lekelokké, purbo din dokké, ngoluk ta:to ya:yokké, nan babké din dokké, sémpé ngoluk aoméngé, yaméngé kumdai. Bulu édém mé:pa:lang kula Dilip Taid bí sé agér kídí sém gerdung. Ngo airupé mé:podak. Aru sémpé ai:kan pola. Sényíngké bosor sokké lunyíngké bosor do:pé bulu momélo bík bírang kídar sinaila du:yé. Ngok porial si sinaila du:yé. Aru bobisot sémpé ko sé gímo okolai. Édémípé gígodak, gígodolom, gari motorko dugodolom, okolai oporaro ব'ব পাৰে. Sémpé bab nan bulum jodi baboi nanoi bulum, yani nanoi bulum jodi kumkin mílo bíkké kotu bipod nai. Sémpé ité kamnang omédak. Sé:dé lekelok ageré. Sé gí kama mé:sul monam mang. Ngoluk ya:yo ta:to buluk din dokké monam ageré. Gotiké sé ager kídí sém appíng réngamé ngo okom bisoi koribo lagé émna. Ngo baboi bíkké yodé bí sémpé sirojibi hobo lagé émna, Krishna Prabhu. Silo Magh Bihu Ograti émna sé bí ngolum nanoyé baboyé émna bomna kumdung, ngo airup mé:podang, ngo réngamé lukiné ma, anyipé mé:dak. Sémpé yaméng oméng okké, yaméng oméngé ida léduk lekkídé:sin kayé ruliyépé émna ngo airup mé:polík dak. Sé réngamé dobong lukin mang. Legum kogum to yum porto, nare ngongo nik porto, yani go mampong kap gedol, yage tayem duk porto. Hoyai kapi kangkunai, regamawa. Silung sapuri katokuman, kapi kangku regamawa. Silung sapuri katokuman, kapi kangku regamawa. Menamajon katokumang. Ilugum kogum to yum porto, narengong okit porto. Yani go mepongkap gedol yege tayem duk porto. Oi ai kami kami lai kadungkuna, bermi bermil kadungkuna, kami kamil kadungkuna, bermi bermil kadungkuna. Sabagi sa soni tukuri bomna dukduna. Sim siro koneng au kopir suma tupula bomna dukduna. Legum kogum tayum porto, narengom mom kit porto. Yani gom pongkap gédol yégé tayém dukporto. Régama? Okolai poridune sa, ngo test koribo lage. Okai nokkan nitom salutagi. Nyanyi gom pongkap gédol yégé tayém dukporto émda. Édémpé ikangane okolai yame do. Okolai ikanga ngok ya gotonangko. Édé Phulbari konangko yalla dungai. Édémpé dokolom ako bolo dopyongo, dopyongom do yégé tai dukpora dukpa dungkuda. Nolang sa gíka kala. Ngo gíka, Korali Payeng gíka, aru Phulbari lokké dekko, aru Bombay okai bulu gutte imulu guri ngapka. Mula gotona dé arro? Gotona dé arro. Odé koné dém patoma né? Koné dém patoma. O, supakké lanam do kolokké. Odé ngokké nangoroni bukké. Bé ngo kunta dukpentoma baru. Phulbari dokké nampa kunta dukpenta. Émpila na nitom dé motokuné. Ngokké nitomko moka. Légum té gumpa gumpor to. Ngokké dé ami kampé nokol ngokké kamang yau. Ngokké dé ta mane ngo jitu gotona. Ngo tangko ning mule talung nitom dé molen pare nyigu. Mane yégé tai sampornam dar. Sampornam dé ngokko ito. Odokké supakké nané motun latung. Nanéké ladolo ka kai gotona ikané. Nanéké ladolo ngokko kosine gotonang kama. Odokké kai gílangku bo ém tonom besere yumale natoma ko longkon don gíbokakuna. Barikangané? Barikanga. Sék sék pongkap gíka. Odé Bombe gíka, Podoram gíka. Aru kebata odé Gopal bulu. Odémpé dokolo ami, guniam gadde din mane. Je dare. Polo ako dukpat boto kolom ako bolo mondirko du. Oi koi koi émda. Moi moi émto na besi na aduram kangko da. Ba ako luka. Ngo mak bosin gídagai. Odémpé dokolo, ngo yamna kama pa duya? Nam bermak bitagai bora. Ngom sina igo gotin logaman ém dolom. Ho, igo gubo énam dolo ako bolo ako, pobo dokolo. Yo! Ané yo nénu. Sampai berbun motor. Ami do ingo dungga. Asiko bo mondir bo dungai. Gagor abung mondir do. Mondir ago do gagor dé bojerang malangi. Sémpé bomjel billa durang mala sulli dung. Odo arang do. Okai dé ajik sémpé guliak dungai. Odo guli dé. Yo, ané dé si. Ngo nok berme lata no lata ako berbu supa dung munum. Odé kaini ko dungka. Égo téké ngo sé légum ko gumto yum porto. Naré ngongo nik porto. Yani go mam pongkap gédol, yégé tayém dukporto. Lung sapuri ka tokuman, kapi kangkore gamawa. Silung sapuri ka tokuman, kapi kangkore gamawa. Menamajon ka tokumang. Ilugum kogum toyum porto, narang ongokit porto. Yani goma pongkap gedol yege tayem duk porto. Sa bagisa soni tukuri bomna duk dune. Sim siro kone ngau kopir suma tupula bomna duk dune. Legum kogum toyum porto, narang omom kit porto. Yani goma pongkap gédol yégé tayém dukporto. Régama, ngo aming nokolong nitom momang, aming nokolong aru alen na dé momang, ngokké dé Srikanto Taid bé, age.